أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлы, хуьрметли дин кардашлар, иншалла, буьгуьн насихатымыз болаяк ойланувдынъ акыннан. Биз аьдем болып яратылганнан сонъ, аьр биримиз туьрли-туьрли ойларга туьсемиз. Амма ойлардынъ яхшысы да бар, яманы да бар. Бириншилей кутламага суьемен баьринъизди де Рабиуль-авваль айы ман, пайхамбардынъ тувган айы ман. «المرء مع من أحب», — дейди. Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, ким, дейди, кимди бу дуныяда коьп суьйсе, соны ман болар, дейди. Сога коьре де пайхамбар саллаллаху алейхи ва салламды бизим суьювимиз, онынъ тарихин билмеге, тарих, онынъ яшавында кайтип оьткерген, кайтип пайхамбарлык берилген, кайтип ога Куран калам келген, ол динди яйганыннан, соны биз билсек, уьйренсек, соны ман юрмеге шалыссак, пайхамбарды суьйген кимик боламыз. Буьгуьнги бизим насихатымыз, Айша разияллаху анха айтады, пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир куьн кешесинде биз ятып турган заманда ол айтты, дейди: «Я Айша, сен мага разылык бересинъме Аллаху Таалага бойсынмага, куллык этпеге?» — дейди. Соннан сонъ меннен разылык алып, ол даьрет алып баслады, даьрет алды. Соннан сонъ, дейди, намазлар кылды, арасында бир карасам, дейди, пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам бек пашман болып, йылап, коьздинъ ясы, дейди, коьзи яска толган болган. Соннан сонъ тагы да бир карасам, ол янтайып, ойланып, тагы да бир йылайды, дейди. Сол йылаган заманда сакалы сув болады. Сакалыннан сув агып, ерге туьседи. Мине суьйтип те, дейди, кайгырып, ойланып, йылап турган аьлде эртенъги намаз келип калады. Эртенъ намаз келген, азан шалынады. Билал разияллаху анху пайхамбар саллаллаху алейхи ва салламды сол аьлде табады, йылап турган аьлде. Билал разияллаху анху айтады: «Я Расулуллах, сен йылап турсынъ, неге йылайсынъ?» — дейди. «Сен, — дейди, — пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Аллаху Таала сени масум этип яраткан, сени куьналардан сакланмага сага Аллаху Таала енъиллик берген. Сен нетеге булай оьзинъди куьшли кайгыга саласынъ?» — деген заманда, «Мен Аллаху Тааладынъ кулы тувылма?» — деп айткан, дейди. «Я Билал, мен Аллаху Таалага шуькир этпейтаган болаякпан, — дейди. — Неге тувыл да, — дейди, — аьли мага, — дейди, — бир аят туьсти», — дейди. Сол аят пен биз аьр биримиз сонынъ маьнесин анълаган заманда биз сол аятка карап ойга туьспеге керекпиз, бириншилей. Ол Имран деген сурада 190-ншы аятта айтылынады: «إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب». صدق الله العلي العظيم. Мине сосы ерди де, коькти де яратканына, кеше де, куьндиз де авысканына, сол, дейди, бир аят тур, дейди, мусылманларга. Аят деген сол, орысша айтканда, знамение. Акылы бар аьдемлер сол затларга карап ойланмага керек, дейди. Мысал айткан заманда, бир кишкенекей бир затын алып ойлап карайык. Аьли ямгыр туьскен заманда, явган заманда, кайтип куьшли куйып келе явса да, ол ямгырдынъ аьр бириси тамшы болады. Тамшы деген капля. Сол тамшылар бир-бирисине косылмайды. Нешагы куьшли явса да, бир-бирисине косылмай, ол, дейди, аьриси туьрли-туьрли кепте ерге туьседи. Эгер де коькте олар косылып турып туьскен болса, дейди, шелек пен биз сувды бир затка куйган заманда кайтип атып таслайды, урып оны, оьлен болсын, йыгады шелек пен сув шашкан заманда. Мине суьйтип, дейди, ол оншагы ямгыр бирден туьскен заманда, дейди, ерде, дейди, бар затты да аьлек этер эди, дейди. Вот сол уьшин соны да ойлама керекпиз. Ол тамшыларды ким этеди? Аллаху Таала этеди. Бизде аьли куьз, бир баска ерлерде дайым битпей кыс болып турады, язлык келмейди онда. Бир-бир ерлерде кыс болмайды. Бир-бир ерлерде доьрт зат пан авысылады. Куьз болады, кыс болады, яз болады, язлык болады. Мине суьйтип бар затты да ким этеди? Бир Аллаху Таала. Мине суьйтип биз Аллаху Тааладынъ яраткан затларына карап ойланма керекпиз. Факих разияллаху анху айтады: «إذا أراد الإنسان أن ينال فضل التفكر». Эгер дейим, дейди, аьдем ойланып, сонынъ савабын алма суьетаган болса, энъ сыйлы ойланувлар ол бес туьрли болады, дейди. Сол бес туьрли зат пан биз ойланмага бизге Аллаху Тааладынъ дининде бизге ыхтыяр бериледи. Соннан баска зат пан биз ойлансак, биз оьзимизди, юрегимизде иманымызды соьндиремиз. Эм бизге оннан пайда болмайды. Бириншилей, яхшы ойланув калай? في الآيات والعلامات. Аллаху Тааладынъ аятлары ман, аят деген мине сосы ерди, коькти яраткан, кеше-куьндиз оьзи заманы ман авысады, нетеди. Мине суьйтип сол затларды ойланды. Ол баьри затта, куьз келген заманда япыраклар саргайып туьседи. Язлык келген заманда сол оьлген аьлде турган тереклер, оьленлер язлык келгенде буьрленеди. Мине сосы затлар баьри затта Аллаху Тааладынъ аятлары, аламатлары деп суьйтип ойланмага керекпиз. والثاني في الآلاء والنعماء. Аллаху Таала берген бизге ниъматлар, ниъмат деген бизге кол болсын, аяк болсын, кулак болсын, коьз болсын, баьри санларымыз, Мысал айткан заманда, сол ниъмат. Коьз бар, коьрмейди. Мысал айтканда, кол бар, колымыз бар, ислемейди. Аяк бар, юрмейди. Кулак бар, эситпейди. Но амма кулак бар болып, ещё эситетаган болса, ол же онынъ, дейди, эки ниъматы бар. Эки Аллаху Тааладынъ берген, дейди, яхшылыгы бар, дейди. Мине сол затты ойланмага керекпиз. Колымыз бар, колымызда куватымыз да бар. Аягымыз бар, аягымыз юреди. Сол затлар бизде баьри де сав болса, эки де, коьз бен коьреген затлар да, аьли аяк, аьдем ятып турган заманда, коьзин ашып ятып турган заманда, биз билмеймиз оны. Аягы бар экен билемиз, но аягы юрмейтаганын билип болмаймыз. И ол юрмей турып, биз оны билип болмаймыз, аягы юретаганын. Колын буьйтип коьтермей турып, колын ислейтаганын биз билип болмаймыз. Коьзи мен бизге карап турып, ана затты аьперши деп айтпай турып, биз онынъ коьзин коьретаганын билип болмаймыз. Ну, коьзи бар экен билемиз. Мине сосы эки де зат бизде бар болса, биз Аллаху Таалага шуькир этпеге керекпиз. Сол затлар ман да биз ойланув керекпиз, экиншилей. Уьшиншилей, биз ойланмага керекпиз, биз этеген ислеримизди ишинде кайдай саваплар болады. Аьли мысал айткан заманда биз намаз кыламыз, бес вакты намаз. Ол бес вакты намаз бизге борыш. Солай ма, дин кардашлар? Но амма борыш болган ман да Аллаху Таала сонынъ ишинде савап та язган. Ким, дейди, ясы намазын ямагат пан межигитте кылса, соннан сонъ уьйде уйклап, эртенъгиси куьн эртенъги намазга да келип турып, эртенъги намазын да ямагат пан кылса, дейди, сонынъ, дейди, эки намазды ямагат пан кылганы уьшин, ясы намаз бан эртенъги намазды кылганы уьшин Аллаху Таала, дейди, уйклаган болса да, сав кеше уйкламай Аллаху Таалага куллык этти деп савап язады, дейди. Мине сол затты биз билгеннен сонъ не этемиз? Ойланамыз, шалысамыз не затка? Сол савапты билген заманда ясы намазды, эртенъ намазды ямагат пан кылмага шалысамыз. Оннан сонъ доьртинши ойланмага керекпиз, биз савапларды ойландык. Аьр этеген исимизге савапларын билген заманда биз не этемиз? Яхшылык этпеге коьп шалысамыз. Ва фил икабихи, Аллаху Тааладынъ, дейди, бизге аьлек этуьви, Аллаху Тааладынъ бизге дембиге туттыраягына, Аллаху Тааладынъ ашувына тиетаган ислерди биз билсек, сол заманда биз оннан сакланамыз. Мысал айткан заманда биз ишки ишсек, дейди, сосы ишкен заманда ол бизге арам. Ол болсын аракы болсын, ол пиво болсын, онынъ атларын биз такканмыз ога. Аьдемлер таккан сога атка. А анда Куранда айтады, опьяняющий, эсиртетаган, басты, хоть ол куры болсын, хоть ол сув болсын, ол зат болсын, баьри де аьдемнинъ басын айландырып, эсин йоятаган зат, ол бизге арам. Ол не уьшин арам? Неге десе, биз толы басымыз бан Аллаху Таалага куллык этип болмаймыз. Сол заманда биз заманын йиберемиз. Соны ишкен заманда, соны биз тартсак, соны ишсек, биз сол заманда биз толы кепте Аллаху Таалага куллык этип болмаймыз, эм куьнаьси де болады. Ишкидинъ бир куьнаьси йок, онынъ бир неше куьнаьси бар. Сонынъ, дейди, кыямат куьн, дейди, ишкиден уьзилмей, ол сол кепте оьлип кеткен болса, дейди, ол, дейди, яханнемге туьскен заманда, дейди, соны ишкен уьшин, дейди, соны бир йылга болар, дейди. Сол йылгада да ирин де, кан да, эм, дейди, катынлардынъ, дейди, мына кирлиги де, сол баьри де косылып бир йылга болар, дейди. Соннан иширтер, дейди. Азан Алла, Алла сакласын. Мине суьйтип биз куьнаьдинъ азабын билген заманда, дембисин билген заманда не этемиз биз? Биз куьнаьден сакланамыз. Алладан коркамыз. Вот соны со яктан ойланув керек. Бесинши ойланув, дейди, фи ихсанихи илейхи ва джафа лаху. Аьли биз инсан болганнан сонъ, аьдем болганнан сонъ биз куьнаь этемиз. Куьнаь эткен докта бизди йосык, сол куьн докта Аллаху Таала бизге дембисин коьрсете ме? Я да бизге рызкымызды кесип таслай ма? Я да биз урлансак, колымызды шолак этип тасламайды. Я арамга карасак, коьзимизди сокыр этип тасламайды. И вот сол затка карап, Аллаху Таала йосык бизди дембисине тутпаганы уьшин биз шуькир этпеге тарыкпыз. Аллаху Таала ортага шыгарып, бизим куьнаьлеримизди ортага шыгарып яймайды. Селекеге салмайды бизди буьгуьнлерде. Мине, сол затларга ойла, не уьшин? Не уьшин Аллаху Таала бизди койып кояды? Аллаху Таала рахим, Аллаху Таала язык ийди. Белким бу аста-аста меним ниъматларымды ашап, меним аьруьв затларымды коьре турып, мен ога тыныш яшав бергеним биле турып, шуькир этип, сол затларын кояр деп, ол сол затлар ман ойлар, иншалла, мага кайтар деп, мине шу затлар ман биз бес зат пан ойланма тарыкпыз, дин кардашлар. Бир акимлер айткан: «Ла тафаккар фи саласатил ашьяй». Уьш зат пан биз ойга туьспеге ярамайды. Уьш затка ойга туьссек, биз Аллаху Тааладан эрек боламыз. «Ла тафаккар фи факри ва яксиру хаммука ва гаммика». Сен, дейди, оьзинънинъ пакырлыгынъ акыннан, дейди, ойлама, дейди. Алай мен, мага етпейди. Мен бек кыйналаман, кайдан акша табайым экен деп, буьйтип сол затка бек куьшли ойга туьспеге ярамайды. Эгер дейим, дейди, сен, дейди, сол зат пан ойлансанъ, дейди, сен кайгынъ да, дейди, сенинъ де ойынъ да, дейди, коьп болады, дейди. Эм, дейди, шушу дуныяга сенинъ, дейди, шалысувынъ, кешеси куьндизи мен шалыспага сен, дейди, оны шалысып баслайсынъ, дейди, Аллаху Таалага таянмай, сол кешеси куьндизи мен шу дуныяды казанып баслайсынъ. «ولا تتفكر في الظلم». Сен, дейди, бирев сага яманлык эткен болса, зулму эткен болса, зулму деген притеснение. Соны, дейди, сен коьп соны ман ойга туьспе, дейди. Алай мени селеке этти, алай мага булай зат этти, яманлык этти деп, сол зат пан, дейди, сен ойга туьспе, дейди. Эгер де сен сога, дейди, сол ой ман сен турсанъ, дейди, коьп турсанъ сол ойынъ ман, сенде, дейди, ашувынъ куьшли болар, дейди. Соннан сонъ, дейди, сен, дейди, сол, дейди, сол аьдемге, дейди, сен яманлык этпеге шалыспага, коьп ойлар ман, туьрли-туьрли яман Аллаху Таалага алдына куьнаь ислер ойлап, бир куьн шайтан сени алдатып, сол куьнаь иске де аькеледи сени, дейди. Уьшинши, дейди, «ولا تتفكر في طول البقاء في الدنيا». Сен бу дуныяда дайым коьп тураягынъды ойлама, дейди. Неге тувыл да, дейди, сен, дейди, суьйтип ойласанъ, дейди, мен бу дуныяда коьп яшаякпан, коьп тураякпан деп, 70 йыл, 80 йыл, 90 йыл яшаякпан деп суьйтип ойлансанъ, дейди, сен, дейди, шушу дуныяды, дейди, коьп этип йыйнамага шалысасынъ, дейди. Эм, дейди, яхшы амалларды артка саласынъ, дейди. Яхшы амаллар десе, ахырат яшавды, дейди, сен ога, ахырат яшавга аьзирленмейсинъ. Бизде кылык баьриси де болмаса да, мине, болады, вали болады, Аллаху Тааладынъ дослары. Болады абдаллар, Аллаху Тааладынъ ювык куллары. Мине шушы абдаллардынъ, дейди, 10 туьрли, 10 яхшы кылыклары бар, дейди. Сонынъ 10 яхшы кылыкларын биз баьрисин де алып болмасак та, биз сол онавга да етпеге шалыспа тарыкпыз. Сонынъ бириси, дейди, онавдынъ биревси, «سلامة الصدر». Биз оьзимнинъ, дейди, юрегимизди, дейди, саклама керекпиз яманлыктан. «وسخاوة المال», эм, дейди, биз, дейди, Аллаху Таала берген рызкыга, дейди, биз, дейди, юмарт болма керекпиз. Кызганыш болма керек тувылмыз. «وصدق اللسان», тилимизде дайым бизде керти соьз болма керек, туьз соьз болма керек, дейди. «وتواضع النفس», эм, дейди, биз оьзимиздинъ нефсимизди, дейди, Аллаху Таалага бойсынатаган этуьв керекпиз, дейди. «والصبر في الشدة», кайдай кыйынлык келсе де, биз сога сабырлык тутып уьйренме керекпиз. «والبكاء في الخلوة», биз йыласак та, биз йылавымыз бир Алла уьшин, ялгызлыкка калган заманда йылавымыз коьп болув керек. «والنصيحة للخلق», халкка биз бос соьзлерди соьйлегеннен, халкка бир кишкей пайдалы соьз, маслагат соьз, коьп маслагат соьз бермеге шалыспа тарыкпыз. «والرحمة للمؤمنين», муъмин, бусырман аьдемге биз языклы болув керекпиз. «والتفكر في الفناء», шушы дуныяда дайым калмайтаган затларга ман биз коьп ойланма керекпиз. Шушы дуныя дайым калаяк па, калмаяк. Бизим колымыздагы муьлк болсын, бизим колымыздагы бар зат та, не зат кулланатаган затымыз, олар бир зат та дайымлык тувыл. Вот соны биз билме керекпиз, ойланма керекпиз. «والعبرة في الأشياء», эм болып турган затларга биз, дейди, сога карап, дерс алма тарыкпыз. Соннан Аллаху Тааладынъ суьйикли куллары, валийлер айтады: «المرء يموت على ما عاش عليه». Аьдем, дейди, оьзининъ яшап, не зат пан яшаган болса, дейди, соны ман оьледи, дейди. Каранъызшы, дин кардашлар. Биз аьли кайтип яшап турган болсак, эгер де биз Аллаху Тааладынъ разылыгы ман яшап турган болсак, Аллаху Тааладынъ разылыгы ман оьлемиз. Эгер де Аллаху Таалага асси ислер этип, Аллаху Таалага тынъламай, куьнаь ислерди мен юрген болсак, биз соны ман да оьлемиз. «ويحشر على ما مات عليه», эм, дейди, аьдемди, дейди, тургызады, кайдай аьл мен оьлген болса, дейди, сол аьл мен тургызады. Эгер де ишки мен оьлип кеткен болса, зина ман, прелюбодеяние мен оьлип кеткен болса, я да, например, урув ман урлап, я да баскалай ата-анасын ашувландырып, ата-анасын разылыгын алмай оьлип кеткен болса, Алла сакласын. А эгер намаздынъ ишинде, Куран окый турган заманда, я да садака берип, я да оьзининъ дин кардашларына коьмек этип, мине суьйтип, я да ислам динге шакырып, суьйтип сол йолда оьлип кетсе, ол соны ман да Аллаху Таала тургызады. Аллаху Таала бизге насип этсин, я Алла, оьзимиздинъ яшавымызды туьз кепте Аллаху Тааладынъ разылыгы ман яшап, соны ман оьлмеге, тургызган заманда да Аллаху Тааладынъ разылыгы ман турмага. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух.